Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kwacha! Kwacha! Doctor Chakwera! Doctor Chakwera! Nanga kabongwani kano ke? Nkhuti kabongwani kano ke? Nanga Amos Lungu? Nanga Pochondo? Nchindi kwa ŵatata Inkosi Chindi awo muli pano, na mafumu ghose ayo mwiza pano kuno, pokerani nchindi zinu. Nchindi zapaderadera zirute kwa ŵa deputy mayor ŵa ku Lilongwe City, Mama Ruth Chingwalu, nchindi zimonerani. Kweniso nchindi zapaderadera kwa Dada William Fyopo Mkandaŵire, a former mayor ŵa Mzuzu City, awo sonosono apa ŵaŵenge ŵa MP kura ku Mzuzu. Ŵadada Gondwe, mwayima m'malo mwa chairman wa region, na komiti yose nchindi zikunenerani. Dada Shaŵa na ŵa district mose, nchindi zikunenerani chomene. Kweniso ŵa constituency na ma areas mose muli apa, nchindi zikunenerani. Ŵa kwa DHO, kweniso kumakula ku Mzambazi, ku Mtende, Euthini, Mbalachanda, Madede health centers, nchindi zikumunenerani. Nicheme Phuma Mkandaŵire wize na makiyi gha magalimoto. Phuma Mkandaŵire, na makiyi gha magalimoto yose aŵiri. Then nicheme a DHO, please, ani kuno. Phuma, please. Both keys. Muhanyauno nizira kuzakapanga hand over ma ambulance, ngani nati? Ndipo makiyi ngupereka kuti magalimoto agha mawoko mwane ghachita chirati? Yakhalenge pa Euthini Health Center na Mbalachanda Health Center, kweni kuteŵeta ya pa Mbalachanda yendenge ku Madede, ya pa Euthini Mzambazi na Mtende uwo. Ndipo ntheura ngwapasa a DHO makiyi ya galimoto. Ku Mbalachanda lero kwaterera. Chokopa, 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 chokopa. Ku Mbalachanda lero kwaterera. Waza, waza. Oye, oye. Waza, waza. Wa, wa, wa. Kwacha! Kwacha! Doctor Chakwera! Nimpempheni ŵa pa Euthini na pa Mbalachanda, pa tamala ungano uno, uyo wangwiza apa na makiyi uyu, wampeninge matambala, waliyose 1 million kwacha, 1 million kwacha, muzenge kachivwimbo ka magalimoto agha. Magalimoto ghangaphyanga na zuŵa yayi, kweni muyazengere kachivwimbo. So, nimpempheni kuti pa wamala ungano uno, mukumana naye Phuma Mkandaŵire, wampeni makopala kuti kwamba namachero, muzenge kachivwimbo. Magalimoto agha ngane cha, nga chipani cha, kweni nga ŵene Mzimba Central. Tapulikana kweni? Ndipo awa ŵana mazaza pa magalimoto agha ndiwo ŵeneko ŵa ku chipatala. Nkhani ya operations and logistics mba ku chipatala. Kweni kulipira draivara, maintenance na mafuta, ivyo ŵalekere ine na bongwani winu. Zikama tele, tele, tele. Zikama tele, tele, tele. Zikama tele, tele, tele. Zikama tele, tele, tele. Lelo, lelo, limene, lelo, lelo. Lelo, limene, lelo, lelo. Lelo, limene, lelo, lelo. Kumba, kumba. Kwacha! Doctor Chakwera! Doctor Chakwera! Nayo yakuti, mazaza pa magalimoto agha mbeneko ŵa ku chipatala. Wa chipani yayi. Ni galimoto za ŵena Mzimba Central. Pali munyane ni loya. Wajipereka kuti mafuta ya magalimoto agha kwamba mwahuno mpaka December wamweskenge ndiyo. Wati wawona pa Facebook wakuti, Vitumbiko, maminibasi agha ku Mzimba pa Total Filling Station ya Khumbo Kachali, ghakamwenge umo ghakhumbira. Wakwenerera pa mpando wa mumba. Wakwenerera pa mpando wa mumba. Wakwenerera pa mpando wa mumba. Wakwenerera pa mpando. Ima wakwenerera. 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 Kwacha. Ndipo pulikani pya nyengo yamala kale. Maambulasi aya nanga ngwa DPP uwo mzomerezgeni wakweremo. Kwali ngwa AFORD wakweremo. Kwali ngwa chipani uli wakweremo. Mangana iye ngwa Mzimba Central. Niyowoye ichi mchizungu mulipulikiske. Martin Luther King wakuya kuti, of all forms of inequality, injustice in health is the most shocking and inhuman treatment. Ngeti boma tikwenda kugaŵa chitukuko kwambula kulaŵiska chigaŵa. Niyowoyeposo apa, nge boma kagaŵiro ka chitukuko kaŵe kwambula kulaŵiska chigaŵa. Kaŵe kakuyana kosekose. Kwali nkhu Madede, kwali nkhu Thambani, kwali nkhu Makanjira, ku Nthalire, ku Usisya, chitukuko chiŵe chimoza. Nge taŵanthu kwetu makampane, titolepo lwande kovwira boma kuti ulato wa chitukuko palipose ufiskike. Lekani ine nane natorapo lwande. Vina Euthini, ima nyengo yamara. Imanda. Kwacha. Niyowoye nthe. Vina Euthini, vina Mbalachanda, kwamba mwahuno. Nkhuti pambuni ŵati? Kwamba pambuni ŵati? Kuyeya matenda pa ngolo kwamara. Kwachitachi? Kwachitachi? Nkhupulikiska yayi. Kuyeya matenda pa kabanza kwachitachi? Kubaba matenda pa msana kwachitachi? Vyakuti ŵana ŵarwara maleriya ŵafwire pa nthowa kwachitachi ŵati? Nkhupulika yayi, kwachitachi? Vyakuti ŵazimayi ŵavichi? Ŵanthumbo na ŵati, nate ni winde, wakumitha ŵati yayi. Wakumitha yayi. Kwacha. Ŵazimayi ŵa pa nthumbo, ŵana nthumbo. Kuchilira pa nthowa, kwachitachi ŵati? Nkhuti kwachitachi ŵamama? Vyakukwezga matenda pa matola mwahuno vyachitachi ŵati? Skeffa, tikankhe pang'ono yabe, Skeffa, tikankhe. Achinyamata mulipo? Sindikuwonana achinyamata, dzanja m'mwamba, dzanja m'mwamba. Woko mchanya, woko mchanya, woko mchanya. Mwanozgeka kupusha na Skeffa? Ruri drum, eh? Loto lililose lotera, ora kulimika wasakonja, ile ndezi mababa. Kana, kaka iwe kaka, takaka iwe kaka, tapusha vitu viwo, tapusha mpaka ziteke. Kaka, kaka, takaka ukafika. Tapusa iwe pusa. Tapusa. Wasa, wasa. Chikhulupiriro chopanda ntchito, mauwa matindi chakufa. Maloto wopanda kutakataka, simungathe kuwakwaniritsa. Kubadwira banja la umphawi, tikhoza kuti vuto siweyo, koma kudzafa umphawi, apo ndiye vuto ndiwe. Munthu kumangogona tsiku lonse, ati yakuti alibe poyambira. Vuto lake timasankha ntchito, chonsecho tingadalire kalikonse. Udzichepetse mzanga, chiyani pang'ono pang'ono, abana yawo kabelegera mwandobe, lero ndi ya wazira yenu. Usadikire anthu akumvetsetse, ndalama zili manyani, akuseka lero zikataye, anthu omwe adzakuza. Mulipo? Kwacha. Pali mwana yumoza warwara, sono manesi, para mulipo manesi, movwirani, ku chipatala galimoto ndi iyi apa. Mwana yumoza warwara apa, galimoto mutole, ya masina nayo, ku chipatala. Yambeko makhuno nchito galimoto. Makiyi na DHO apa. Kwacha. Nina fumbo. So munizgore na ŵati? Para mwanizgora, tikoleraneko chimoza na ŵati? Fumbo ndakuti, ka para munthu warwara, wakukhumba khofini panji wovwiri? Yayi, mukuteta imwe. Para munthu warwara, wakukhumba wovwiri panji khofini? Yayi, mupulika yayi. Wakukhumba vichi? Noti khofini yayi? Mukuteta imwe. Amosta, ŵanthu ino ambabongo, ŵanthu ino ambabongo, ŵanthu ino. Mwati wakukhumba wovwiri? Khofini yayi na? Ka chiwemi ni nji? Kuti munthu umovwire wachali na umoyo, na kumovwira kuvunda, chiwemi ni nji? Yayi. Ine nkhuti panji chiwemi, timovwire kuvunda, timugulire khofini? Kweni vichi ŵati? Vitanda vyoyenge. Nde vikuti ka apa nkharwaranga mukaŵa kochi? Kuti ndalama zose izi imwe mwanangira pa khofini, panji ndengavwirike nchali wamoyo? Nimufumbeni fumbo linyake. Panji maambulasi aya nitore ndalama zake, nigule makhofini ndu pa chipatala apo. Makhofini ndu pa Madede. Makhofini ndu pa Mzambazi. Makhofini ndu pa Mtende. Makhofini ndu pa Euthini. Kuti undananinge pa Maporera. Mukhumbenge ambulasi panji khofini? Mukhumbenge ambulasi panji khofini? Mukhumbenge mabedi ku chipatala panji khofini? Mukhumbenge mapilisi panji khofini? So, ŵapapi ŵa DHO muli apa, niyowoye pano nga uyo wapereka magalimoto aya kwa vipatala. Magalimoto aya yagwire ntchito yakovwira matenda. Mtima wane uzamukuŵinyika kuwona kuti maambulasi aya yakutandalira kuyeya vitanda. Tapikana kweni? Vitanda munganyamula kweni chakwamba matenda. Tapikana na ŵati? Para ambulasi iyi yamunyamula vitanda, it should be at the discretion of the health center na ŵa ADC ya chiŵaka. Tapikana kweni? Ŵa health center na ŵa ADC ŵakoleraneko, not kubwekabweka cha. Tapikana kweni? Ovwiri not coffin, ati? Ovwiri not coffin cha. Pambere nindamalizge cha mlaka maliro. Chakwera woye! Mlaka Chakwera, please. Zolungwa lungwa sindipanga, ndalembetsa. Zolungwa lungwa sindipanga, ndalembetsa. Chiphaso changa chovotera, Tumbamu. Chiphaso changa chovotera, Tumbamu. Tidzamuvotera, ife chara, okoma hatani, inu nga Munthu ndi yemweyo, inu Chakwera, mitsinje sikwerera, mwachumi Chakwera, ukuchedwera. Mangidwa, mayunivesite, nawo akupindula, anafletera uzambe, viza kulipiririkwa. Misewu inu ya makono yamangidwa, nyumba za makono za polisi, mbwembwembwe. Aphunzitsi no chuluka, awezeka, alubino lero kuyenda mwa ufulu. Zaone zipatala zazing'ono zamangidwa, inu Cancer Center iyo ku Lilongwe, MRI machine, zipatala zonse, antchito tulambi, zipatala alembedwa, masitediyamu, lero ayalira, tatiye bwanawe, kwa bwana Chakwera, zosintha maboma, tikungosauka, munthu ndi yemweyu, bwana Chakwera. MCP woye! Mumba woye! Msama. Kwacha, timalizge sono. Ŵadada ŵachindi, kweniso mafumu yose muli uko, tikakumana ku Euthini myezi 3 yajumpha. Nkhayowoya kuti, para ndagule yayi maambulasi aya, kuzakanivotera yayi, ndine mutesi. Nindafiske phangano? Nindafiske phangano? So voti yinu Chakwera muzamumunora? Nanga ine voti yinu muzamuninora? Nanga aChondo? Nanga Alungu? Ŵanangwa, tikorane mawoko. Ulendo uwu tambapo waka. Tachitachi ŵati? Kumulongorani waka kuti viweme vili munthazi umu, muviwonerepotu. Pakuzakavota, maso pa njani ŵati? Pa njani ŵati? Pakuzakavota, maso mpha Chakwera, maso mpha Mumba, kuno ku Mbalachanda pa Alungu, kula ku Euthini pa njani ŵati? Pa Chondo. Mwahuno pano paŵenge magolowazi pano. Paŵengechi? Ma Black Missionaries yali pano, yafika kale. Ma Blacks yali nkhuni ŵati? Ziswekenge pano magolowazi. Mpaka mbe, mbe, mbe. Woko muchanya, woko muchanya. Chakwera, Chakwera, Chakwera. Nimalizge na sumu yane yila, na ŵati, para kuli mswera. Ŵati para kuli mswera. Ŵati sima nayo. Ŵati sima nayo. Ŵati pakurya napo. Yayi. Ŵati pakurya napo. Kuti ŵanthu ŵangakuwona. Vesi lachiŵiri, vesi lachiŵiri. Ŵaliska nawo. Ŵaliska nawo. Ichi nchane, ichi nchane. Sukatora ndiwe. So, sono vesi lakwamba lira, nkhumaliri sinthe, sono ati, para kwiza mavoti, chiweme vyose vitondeke, kweni kuvota tizavote. Atiyeni ati, para kwiza mavoti, vyose vitondeke, kweni kuvota tizavote. Pakuvota napo mpha Chakwera. Pakuvota napo mpha Chakwera, kuti Chakwera wawineso. Kwacha! Fumu yimutumbikani, Fumu yitumbike Chakwera, Malawi Congress Party na Malawi yose. Yewo chomene. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.